Hashu paikin qat kis kino, Naayi arquyaab kis mangusa adut kuba arquyaab kise, aqa Naayi arquyaab kis mangusa tabot mangu kadante ne Tamrat Bayat kis karante akam bana teno nis kuqa na karante akurite. Moshkin kis dians kiyasuka tatsu is diatu kuba so na kis party initiative akuraba moshkin arquyaab kiso genchu is am kubana Gomma taldantsu so tatsu sabateno. Gomma taldantsu Dishi katamasta kiba Minja goliqa Koobu kisa ellella refika getukuba projektaka tammuka uchu moshkin kiso diante aqa dandantsuba ushkus akurabo kos tabateno. Gomma taldantsu kias kiamsu mangush bala zalla kibateno Aidutte insana. Gobi matsaldansusta, Dishi matsalasta, Minzi getukuba idna kusta kiba tamka uchu baenkis kias ba akuraba projekta atsmba genchuka ekis komtaqaba koobu diahanka gatsa ushkush kiamabo mangu tabateno. Sakaba bergista, isimbe ish tatam koobuna projektas atsmba tusta ba akuraba ka tamka uchu baenkis komtaqaba koobuskis qwaya adubala is akurabo mangu tabateno. Baenkis ekis komtaqaba koobuna qamue sakute koobuskis diafaqaite ushkush kiamaba mualano gaba golisqa posuka shishkna kuka purnte ekis kitna ushkush markusmbo mangu tabateno. Yisinta akurte koobuna qamush wuqaba baenkis yese santa ushkush bata setukuba ertaskis kizabono kozamte. Aqaba ka kusta koobuna komtete ushkush qambe woma shishkno guskis setukite yagabano mahmbakisteno. Mualaskis purtaba na kuka badda diahanka chuska ushkush wuqabano kozmbekisteno. Ushkush wuqaba diahanskiso ekin ashu, qaisra ashu, turmduq ashana ashu esakute qalu diahansqa wuqute bursan sinte ushkush diahankibo mangu tabateno. Diahanse eskiso qutsabana koobuno gibusqa qamunkite ushkush diahambano kozmbekisteno. Diahanseso benki bei keisni Abera Shigi ushmahmbosta moshkinskiso ekis wuqaba diahanka kalbuskis akurabano mahamte. Aidu tamba bergista otono ushkush abzamba ginsuna atnte ushkush baz kizabano kozn qayamte. Moshkinskiso bos qutsinte diahansqa ushkush qayabano mahmbekisteno. Shifuko keisni Biran Gabriel golista fotte ushmahmbosta yes diahanka wuqaba baenkis shishta ushkush seneqiambeshi titukiba diahanka chuboskis genchu ushkush atsambesho ochmbekisteno. Yese santa astaba koobu faduskisi shishkin is akurabano kozamte. Haqaba ka kusta koobuskis bata setukiba kashkuska iskiba fadusqa qaite tuara ispinabano kozmbekisteno. Kubi matsaldansu koshuka idna ku kotu guigisi diahan haisube akurabe. Keisin Gennet Abraham ushmahmbosta moshkinskis kalbute diahanqa ushkush wuqambesho party atmba ginsuskis mbasqa qaite is is akurabano tasu samte. Diahanseso shishta sanabana moshkinskis kalbukite ushkush diahambesho titukiba diahanka chuboskiso qwaya genchuno atsambakisteno gema. Yes diahanqa wuqaba baenkiso ekis diahamba shishkno guka badda turusta kiba baenkisishi shishkin diahanka chuba ushkush akurambesho kalbute ushkush diahambeshi qwaya genchu astambano mahmbekisteno. Naayi arquyaab kis ai qwatsa sa wogush tatsu is antambesho mangu tabateno. Kaiti Naayi arquyaab kis qwatsa ai is akuraba so defa bateno. Yisati tabaka ntos tajet ka badi Naayi naso akuraba qochit balaika is diahaba mangusa Aidutte insana. Yes dali getukuba yabarqus kis diaf ekis yis tinana, eshkush sesn kuba. Ekis irit tinana, ekis ka shiftute ai kite, eshkush moshkin be atn siap ka shiftute. Ke bara goliqa yegaba, ana magat kiba kadante shiftute ai kite. Yis tinaka ekis irit tinana, ekis yis tinana, eshkush sesn kuba. Ekis er maik na, eshkush sesn kuba. Ai sa kura bana teno, yes santa, na yabarqus kis diaf ka diaf bata tu sesn kuba. Yes bata ke dali ai ka, ke irimi chambe, itma amsan, kyama. Dali ai gata baka do naika bara na bara akursin kba aitena dali eskar gen ke siapus kesa shibutn eskar bamburs eskar sas negen. Dali burnus ba gen burnus. Shonguba nesta shongu gente, aisa ketsingba. Hasta burnus ma wukiza. Eskar bambursamba hasta ama, betinka, betinka ashamte. Do, tuso baskis, ashta ashtatena. Tuso baskis, eskarna, dalina, doro kubaskis, ashta kizamte, ya, doro kubasa, tusun kubasa, tenis kus titu kuba. Ana tusun baskis, betinka wukamte, eskar bambursa, dali burnus na gan, burnus kintena, eskar bambursa uku. Aka do, gizaska kiba nogna do, ntuso kya kata. Nkiba noga ba, buhatasta, yi yaten, ntusun kuba. Wogis tabam programa na sisnkuba yabarkuskise, ikisa kisa kona kiskara ni sakura bishi asugan latana pot shinut. Kit ustuba michamba na masoka do, mamba kisteno, nao kaise bara teno, ashu burnis shigem baka, ashu kateno si, ashu baz na teno sisnkuba. Yes katus daka bai kinka, yes michamba baila, kai kinka chuba teno skeba. Yes asan sisn komt bat bara yab diafa kachu na natsue. Hala nai na suskis diam pota ba no kuskis iri michamba. Nai tur babs kakis iri michamba dihane, diam shkish pota ba. Nai, tusu bakis gatu bakiso, iri michamba dihane, shkish diham pota ba gem kubano. Ai ba kochit, balai karante ako, akna banakis teno, nakis karan akurite, hala, soka da iteo mamba iteno. Tustu kba michamba na, yes michamba kwatsa kaite stega kyambesh. Ndiafa kaite hashtu kbar be, aga, sata mango na pot sung bana kis kiza. Radio na kon tekat sak dam katus sung pasa ko, na ik mbateno, itik mbata kai. Ke Kafi yabarkuskis television na nai, sata gara. Kwaya ik nga kusham bata, ga kwai kina. Tam gata sata kaiti is sata pot mba akn kuba, itik mba kai, na ik mbateno. Nya kuskis diam pota ba no gurbe, tur ba basiab kis diam pota ba no gurbe, kwatsa kai, ambesh yes michamba, ai kwatsa kazaba. Yes bata, atsamba nogo kiza. Nala astan kamte, yesa nsaska gemte, ntatsukoba noktan. Yesin na, kwatsa nogo, uimba micha kai, haka, yatsiabe, uimba micha yatsiab ikatena. Yes michamba nokiba. Haka, yatsiab kai, yaska bursamba, yab kai, eka do, jaru ni kaba. Yaftena giba. Yesish tusumba dodu. Tusumba na isaru. Ek mbate, nak mbate na gambana, yet mbana, nak mbana, na katenas sakamba, na katenas akamba. Gem kibana, tatsute, tamar mba yab, zia kiba yab, tus mba yab. Shish no, tus mba yab, kayokin, haka hamasa, haka yen shata kayisinte, tus mba yab ma kumete, is tususa, kalbmis noka, kalbmis kutuna, hashta ba tepshin, shishkinte na gemte, ntatsukoba. Harku yab kis tusuka genchuso tusu tiafu bata tituba kachuka genchusa is am kubano tatsa bateno. Tusu tusus dandansuba is akuram besho boyut dansuso boanga katamasta ukubateno. Kilila kias kiamsu mangush bala zalla kibateno aidute insana. Tusu saido duskisish isat singkiba gatsana kwaya yab tatsubata komtete. Yabarkuskiso kwaya ekis diafa hashtu kiba genchuna tusu duduskisish asue sakute. Tusu bata setu kiba isisin toknskiso ushkush tip ambesho. Genchu ushkush amam besho. Gardut tusu goigis i haisuba akuraba bab Desta Genem mahmbakis teno. Tusu diahanskis bata yese santa is isin toknskis setu kite akmbana kozamte. Hakabaka kusta yes mchamba toknskis setekyam beshi. Titu kiba diahan ka chuboskiso. Ekis diafa hash tokiba genchu no ushkush atsam besho, tatsus mbakis teno. Akaba ka kusta Biltsiginna parti atnte is baas kiba, dihanskis baas ka kaite is, saido duskis tusu ka kalbukite ushkush tagam beshi is, is akurabano, tatsus amte. Dihan ka chuboskiso kalbute ushkush dihan besho, tasus mbakis teno. Tusu tasuskis saido duskisa kalbus mba is akurabano, kozzamte. Kwaya turu bata setu kiba is isn toknskis, tusu bata ushkush setekyam besho. Yabar kuskis diafa kaite hash tokiba, genchu kizam besho, tasus mbakis teno. Tusu dihanskis kalbukite ushkush tagam besho, bab Desta Genem, dihan ba nakis teno, gamamte. Tusu dihanskis kalbukite ushkush tagam beshi besn kiza boskis kalbute ushkush dihan besho, tasus mbakis teno. Yese santa setaba toknskis kipsham beshi, tusu babuskiso kalbute ushkush dihan beshi, tusu doduskis i yab diafa kaite hash tokiza ba genchuskiso, kizam bano, tasusamte. Mushkun saido duskiso kalbute, ekis tusu bata ushkush kyam besho, tasus mbakis teno. Tusu dihan bata shishkin defu setu kite is yagam beshi. Tasu atutn is diatam bano, koz mbakis teno. Tusu na atsin kite akn ba tusu babuskis sona hashu kite is tagam besho. Tusu astam bateno gama. Bitnit kiba tusu no, saido duskisi shakba ka kusta artu getn is potam besho, diatu kiza bano, kozzamte. Yese santa tusu doduskis diaba setu kiba toknskis kiza kyam besho, tasusamte. Tusu doduskis ish fatana astu kiba ka kusta yes michamba hungku no guskis diate kyam besho, tasus mbakis teno. Tusu doduskis kitnsa sesn kiba digital metawekiya diatam bano, kozzamte. Woka ashta kaite so, shunki ka fot mbaka kiba tusu doduskis, yese shishta ushkush kumte gamba fatanaskis bata, digitala metawekiya iskizam besho, tasus mbakis teno. Gardut ka kaite atutaba gensuka, 965 tusu doduskis, tusu ika ushkush wukam besho, gensu atutaba no, kozzamte. Akaba ka kusta tusu i ista kyam ba saido duskis, fad 792 huma saido duskiso, tusu ika ushkush wuka bo mangu taba teno. Tusu atsin kiba no guskisa kwaya yab tasute, tusu dihan bata eka chuna iske sam besho, Doktor Desta tasus mbakis teno. Yes Bonga katamasta wuka ba dansu golista, tusu bata titu kiba dihan ka chubuskis kwaya kyam bakis teno, geta. Kayukn Ethiopia killil ka Mizan Aman ka gwang ka yisn bata genchuso dirutn diansho biaw taba teno. Mizan Aman ka gwang ka yisn betn ka genchuso killila irse mestedadera Doktor Engineer Negasho Wogesh yes goli ka fotte dianshi biaw bakis teno. Killila kias kyamsu mangush shifu mangu kiza aidutte insana. Kayukn Ethiopia killila Mizan Aman ka gwang ka yisn betn ka genchuso dirutn dianshi biaw taba teno. Mizan Aman ka gwang ka yisn betn ka genchuso killila irse mestedadera Engineer Negesho Wogesho Doktor yes goli ka potte dianshi biaw bakis teno. Shifu ko Doktor ush mahabas michambana nakis parti Biltsiginna ka biaw taba kias uyam shadda bergishi is diaba reforma diankisa arku yabkis kwaya genchusa sessaba turushi Biltsiginna kachnteno getuko mahabakis teno. Kias genchu atsubata setukuba tokunskisa markuishi arku yabkis betnka kiba ertaskisa wushkushi diankite is kyamo getuko mahabakis teno. Shadda kiaska genchu astu ka chuka ertaskisa wushku ista saba shishkin diang o chukiso yisn gwang kaka yisn betnka genchu teno geta. Bitutka diahn nakis parti tatuso killila kias bajatka diataba gwangka yisn betnka genchuso arku yabkis bata genchu astu bata setukuba tokunskiso markusam bateno getuko kozo. Gwangka yisn betnka genchuso yisn ka chukn betnka badda badda kias genchukisa yisn ka dansuka digitala teknolojiskisa gatsutka astamba genchuso is akurabano digitala Ethiopia tiafuka akusamba akurishi dandanso batetn yisn kudu teno gama bakis teno. Nakisn parti inishetiva akuraba betnka gwangka yisn betn genchu astu potuso matanka wogu ka chuka irknkiba teno geta. Yes golika killila irse mestedadera Doktor Engineer Negesho Wogesho killila Biltsiginna parti ka chuka goigis i aisuba bab Fikiro Amanka killila aidut aisuka koshu aisuba bab Masresha Balachka shifuko Federationa Civil Service Commission aidut komishinera kesin Almaz Mallaska killila yatsu dian aisuba kiska eshkutkaba bozuskiso kyamaba kis teno. Yatsab naya arku yabkis mangusa adut kite akngaba arku yabkise. Sata botin atnte nyegaba naya arku yabkis mangusa asta niskaba nateno. Kya haba naya arku yabkis programa kadante akuri tegem kite. Mangusa atu ka na Tamrat Bayat kis kadante akngaba nakurabaka paitin kwayash.